Om Swastiastu. Perkenalkan, wastan tiangé Ni Putu Sri Martini, tiang wakilan kelas 11 MIPA 4. Titiang indik ngwacén pamidarta sané mamurda nepasin kawéntenan panglimbak COVID-19 rikala melajah kelompok. Ida dané panureksa miwah pamilet pacentokan sané kasumayang tiang. Sayuwakti sakadi mangkin, rumasan sami sampun uning ring kawéntenan kauripan. Pamekas iriki ring Bali sané ketah kauning. Kantos mangkin kawéntenan COVID-19 kantun nglimbak ngrabda jagaté sami. Kawéntenan pandemi virus corona ngrabda pikobet yan makasami wewidangan. Nénten wantah ring kaséhatan kémanten, nanging ring widang ékonomi, sosial, agama, pendidikan masih sampun keni. Raris, napi sané prasida iraga laksanayang? Pandemi nénten ja nambakin iraga mangda rumaket asah asih asuh sareng sawitra miwah keluarga. Punika mawinan iraga mangdané urati ring kaséhatan iraga antuk palaksanayang sakadi ngwadikang tangan, nganggén masker, tur ngejaga kawéntenan wates iraga sareng semeton tiosan utawi nganggilang protokol kesehatan. Titiang sareng mangkin jani ngaturang makudang-kudang contoh prakaryan sané prasida laksanayang. Mangda prasida rumaket sareng keluarga tur semeton. Ida dané semeton sareng sami sané wangiang titiang. Rikala melajah sareng-sareng, rikala ngamargiang kawéntenan ring pelajahan, sapatutnyané mangda iraga sareng sami saling welas asih lan tan demit tekén kawikanan. Sareng iraga durunang. Iraga dados malaksanayang utawi ngwédarang kawikanan iraga sareng liangang dados nganggén média sosial, chatting, video call, utawi nganggén aplikasi Zoom miwah Google Meet. Sané mangkin, nanging sakian pikayuné, mabit-dabin kawéntenan nepasin COVID-19 punika antuk setata nyaga padéwékan sareng sami tur mayang ngelinggang protokol kesehatan ring kawéntenan déwék mangda setata nganggo ajeng-ajengan séhat. Ring sajeroning iraga melajah kelompok, sapatutné mangda prasida ngwatesin padéwékan sareng semeton sami. Yéning punika kamargiang antuk luring, mangdané semeton sami satinut ring protokol kesehatan punika. Sampun maboya, sampun ajerih ring kayun, mangda setata nentek kayun ngupapira kahanan padéwékan. Tur palebah saha pawanggéné sami naler ring parahayan naler. Om Santi, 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 Om.